Ao manga Bwanau naba ni kamauriko ngkoe ae ko aki toki n ongongora nakon Bwanan Kiribati, ao riki n ara kaongora ae Te Tamnei Rinanon te Taninga. Aio are bon kanoan ana kaotioti te BPA Drama Group ni kaineti ma atun ara karaki are Te Tangira ae Ribuaka, are bon rongorongon maiun te teinnaine ae Nei Denise, are bon te rikitemanna irouia ana karo. N te tairiki aei ao I a kukurei n raoniko ngai ae te matanimone Simeon Tateru ni kataia ni katamneiko rinanon ongoram n te kaotioti aio. Imwain ngkanne ae I kaoka teutana tokira n te wiiki are nako, ao I a manga kukurei naba ni kakaitau ao n tabekarake aran te tia kabooa am Tamnei Rinanon te Taninga n te tairiki aei, te Marine Division, are e bon rangi ni korakora tatabeaiangana ibukin maurim i taari. Kam na mauri kaain Kiribati mai Makin nako Arorae, n ikotaki ma te aono n Raina, Rawaki ao Banaba. Kauring tabeua imwain te nako n akawa. Imwain te nako n akawa ao kakoaua bwa te booti ke te waa e tau ibukin te mwananga. Intinna e mwakuri raoi, bwaai ni mwakuri ibukin te intin ao spare parts a riai naba n uotaki. Kakoaua bwa e raoi kanoan te bong n te tai are ko na akawa iai. Taraia bwa e tau mwaitin te bwaa ibukin te mwananga. Te ran ni moi e riai n uotaki n taai nako n tain te akawa. Bwaai ni kamaiu, safety equipment, aika bongana uotakiia n te booti n akawa. N aron te emergency position indicating radio beacon, ke te EPIRB, ke te personal locator beacon, ke te PLB, te global positioning system, ke te GPS. Te bwai n reitaki ae te very high frequency, ke te VHF portable, te life jackets, te torch ao te hand flare. Imwain te mwananga e kakawaki bwa e na ataaki irouia kaain mwim am tabo n akawa ma am tai are ko na oki iai. Aio e rangi n ibuobuoki nakoia taani kakaae ngkana ko reke n te kanganga. Ngkana iai bitakin te uota man te raoi nakon te buaka inanon tain te akawa, ao e raoiroi riki te okirikaki nakon te aba n te tai ae waekoa. Uringa bwa moanibwaia moa maurim n taai nako ibukin kanganga i taari. Aikai nambwa n tareboon aika ko riai n reitaki ma ngaia, 24/7, communication numbers. Marine Guard, 75126512, ao 105 e free call. Te Kiribati Police, 74026187, ao 192 e free call. Kam rabwa, man te Marine Division, te SAR unit, MICTTD. Ko rarabwa te Marine n am rongorongo ae moan te manena nakoia taan ongora n te tairiki aei. Ao au kantaninga bwa a uringi riki baika ko a tia ni kauring iai. Ao I a tia tauraoi ngkanne ni kaoka teutana tokira n te wiiki are nako. N tokira n te wiiki are nako, ao a boni bane n rotaki n te nanokawaki raoraon Nei Denise. Ngke e a kitaniia raoraoia arei n aki kan taraia, ao man nako n ira Tioti ma raoraona ake David ma Nei Mina. N te tai aio, ao ti nangi manga reita ngkanne ara karaki bwa tera are imwina. Nei Denise e a bon riki bwa buokaia kaain aia gang Tioti ma ake a tuai man tia aia bwai n reirei. Ao are a bon rangi ni bane ngareia te koraki aikai, ngkai e a roko aia bwakuaku. E a nako kanoan te ngaina anne, ao Nei Denise e a okira mwengana i Banraeaba ma moana ae moan te kukurei. A bon rangi ni mimi naba ana karo ake Meaua ma Kikira, ngkai bon te aine ae rangi n umaroia ngkoa n aki nanakonako ao man mamata n rawawata. Ao bon tii n te rubenimata, ao e a tii toki naba ana kanganga te teinnaine aio n te aro are kanga e a manga rangi n riao riki kukureina. Mauri kaain te auti, kam taraa Nei Bento. Kam ora n te bwakantaai aei? Ao akea, ao ngaia e a manga rangi ni boou arom anne Nei Denise. Mauri naba, ao ko rabwa, ti rangi ni marurung. Ao e uara te reirei? Ao bwa e na uara. E rangi n nakoraoi. E tikiraoi bwa ngai I a bon tuai manga on ara assignment aika boou, bwa e bon angiin au bwai aika kaman tia aroia. Ao tera ae kam a bon tabe n iangoia? Kanga e a kiinako boin ana kuuka Nei Auntie. Ia, e bon tera kukuan Auntie? Ao bwa tera ngkoe? Ao are I a manga bitia moa ngkai man te taaman nakon are bon aia koraki naba arei. Ao ngke I a manga gravy-na moa irikon te baura. Uotan am angko anne, kai okin mwakuri. Ao a ni kuriko moa n nako neiko. Ao anga ni kamarikiko bwa e a boni mai. Ia, akea rang kan ngkana te gravy n ika. Ao nga moa Nei Bento? I a iango ma ngaia bwa ti na kaitiaka nnen aron aroka are ti na unika iai arokara te kabeti. Ti a tau bwa rimwi kam a bane n ata ara iango. Meaua, kanga e a manga rangi n raka aron natim anne n te bong aei. Kanga iai kukureina bwa tao e a bon toki ana kanganga ke? Ma iai te bwai teuana ae ti riai ni maroroakinna, ko uringa. Bwa ibukin ngkoa tera ana kanganga arei. Kanga I iangoia bwa ti bon riai ni kaongoia ana karo rongorongon te bwai are e a tia n riki. Imwina a na manga ongo man te itera teuana ke ma tao mairouia antai ao anne ngkanne ai manga bon te kanganga teuana irouia ana karo bwa a taku ngkanne bwa tao ti aki tabeakinna. Ma ngke e kanga iroum? Bwa e a bon eti anne. Ma e a kanga ngkanne aron taekinana? Ko ataia, I bon rangi ni mamaaka ngai ma anne are bwa Betara. Bwa are e bon roko n te tai arei n nikira natina ao ko uringa ana taeka. Are ti na bon rangi n tararua raoi natina. Ngaia ngai I bon rangi ni maaku ma tao e raoiroi bwa ti a bon reitaki nakoia. Ni kaotia bwa rimwia a na rangi n un riki ngkana a ongo man taabo tabeua. Ke e kanga iroum? Ngaia anne ko a reitaki ma ngaia. Tao ningabong ke tao ningai anne ko bon taku. Ao ko na katiaa raoi am kuuka bwa e a bon roko naba te baki. I kabanea au bwai aikai n taoia, ao I a nakoati naba bwa tao e a bon tauraoi naba iai kanoan am katairiki. Ao ngaia ngkoe ma an iangoa tiana. E aonga n tao maiu riki nanon au uma ni kuuka aei, ao a reke nnen ara bwai aika rangi ni mangaongao aikai. Ngaia, ma bareiko. Bwa e tia mia kam a wewete bwa e a bon mai au kuuka. E a nako kanoan te ngaina anne, ao ngke e a tairiki bwa ai mwin 8, ao e a kamaiua ana tareboon Nei Denise. Ao ngke e a tabe n taratarai ke n rinanoi rongorongo ake a roko n ana tareboon, ao e a nora teuana mairoun Nei Toka. Ao e a kaukia man warekia. Denise, tera ae riki iroum? Tera te katei ae ko a tia ni karaoia nakoira ngaira raoraom ngke ngaina? Ti bon kuba nako iroum ao a bane n uruaki nanora n am waaki ae ko karaoia. Imwain rokom, ao ti bon bane n aki rau ibukin kakaeakim, ao kan ataakina bwa ko uara. Ti ongo iroun am auntie bwa ko aoraki, ao ti rangi n tangiria ni kan reitaki ma ngkoe, bwa ti kan ataia bwa ko uara. Ao n te ngaina aio ngke ti noriko n tei i matan te mataroa, ao ti bon wiwi ni mariko man ara koona arei. Ma I bon kakubara ngke ko a tia anga naba bukin atum, ao man nako n ira nako Tioti. Tariu, taiaoka share ma ngai ngkana arona bwa iai te bure ae ti a tia ni karaoia nakoim. Ao e aera ngkai ko a rineia naba kaain te gang arei bwa raoraom aika boou? Ai mwaitira aomata ao ai bon te gang naba arei ae ko rineia bwa ko nang iriia. Taiaoka ma tibwa am kanganga ma ngai bwa I tauraoi n ongora mairoum, ao n ibuobuoki ngkana I kona. Ko tarebooniai ke teuana ko a kaeka naba au rongorongo aio ngkana e reke iroum. Ia, Nei Toka, ngkami. Ngaia, I a rangi n ongoongo. Ti te bwai bwa a kan aki ata te bwai ae a tia ni karaoia nakon Ten Tioti. E koaua ngkoe bwa a aki ata nanon au aekti ae I karaoia. I iriia Tioti ma bwa I katerea nakoia bwa a kairua. Ao e eti te bwai ae e a tia ni karaoia ibukiu Ten Tioti. N na kaeka te rongorongo aei ngkai ke N na aki? E raoiroi riki ae I aki bwa aonga n ataia bwa a bon riai n namakina aia kanganga ma aia kairua. Shh, ko ataia. Titeboo e a manga rangi n rabakau ni bwakanako tai bwai neiei Nei Toka aei. A boni kanga naba ni bitiia n ti nanon te tai ae rang uarereke. E tibwa ana moa I a rangi n tabetabe iroun Nokes. E aera I a bon rangi n nanobuaka? Kanga I a rang tara n aki ata te riai nakon Nokes ngkai I a bon aki naba okira imwin kawarakiu irouna. Ao manga n te bong aei, ao tao e tera ana iango ngkai e norai ma Ten Tioti. Aa, Nokes, I a rangi ni mitiniko ae ti raoraom ke. Ma I a nang aki tauraoi bwa N na riki bwa raom. E aera ko aki kona n nora te kanganga aio? N na leave au message ngkai nakon Nokes n ana Facebook bwa tao e a bebete riki ae I kaota nanou nakon ae N nang kaitara raoi. I a nang kabwarabure ngkai e aki boraoi nanou ma ana kantaninga. Ao teuana riki bwa nanou aei e a bon tiku moa iroun Tioti. Oh, e a tau te iango bwa e a karika te waekoa n ubu ni kara. Ti a katuka te bong ma kanoana. Denise, akea tiatin tareboon? Nei ke, ai bon te kakaraki tabeua aron am kakaraki. E riai n tuaki neiei ngkana e roko te sim ibukin te buretata ni kurama. Ai manga tiatin tareboon, ko ataiko. N na mai anaia n iaon te taibora anne. Ia, a bubura ana taetae. Anne beti. Ko nang mauri Anna. Ko a rokana naba au mataroa anne ngkana ko otinako, n tiringa au taura anne, please ke. E aera te please? Nei ke, imwain ae N nang bon karokoa am bong, ao N na otinako, ao N na tuo bwa taraia, ti nako ti manga kaira ni karaoa raon aroka ningabong. N aia, a bong ke. Ti a nang korakora ngkami mauri Anna Nei Benno. Ti a kan mate ni ngare irouna. Yes. E a nang on moa au Messenger bwa N nang reitaki ma Nokes, ma tera ngkai ae N nang taekinna? Imwin tabeua te miniti n iango, ao e a waakina ngkanne korean ana rongorongo nakon Nokes. Mauri Nokes. Ko uara? Au kantaninga bwa ko bon rang marurung n ai arom n taai nako ae ko bon rang marurung naba. Ti a mwaninga moa te aeka ni bwai aika a tia n riki n te ngaina ae e a tia n nako. Bwa ti a kai maroroakinna rimwi n tauraoimi n tuangai bwa tera te kairua ae kam bon ataia ae kam a tia ni karaoi nakon te aomata ae bon akea ana bure. Ma te bwai teuana ae I kan kaotinakoa ae bon kaineti ma te bwai ae teimatoa n tabetabe nanou iai, ni kaineti ma ara reitaki ae ko bon ataia. I aki tangiria ni kani bure nakoim ma N na bubutiko bwa ko na aki naba bitiko n ara reitaki ae friends ngaira. N na butiko bwa ti na kawenenakoa moa kaekaan te itera are ko a tia n tuangai ibukin am kan reitaki, are ko kan karikai bwa ai tiaki raoraom ma bon raom. Bon iai au kanganga bwa e tuai rang tauraoi nanou ni kan riki bwa raom. Kioina ngke I a bon tania n riki bwa raoraom. Ao N na araniko naba bwa tao mwaneu ke au utu ngke. Taraia, ko a taiaoka ni butimwaea au bubuti aio nakoim. Bon marenau ngai ma ngkoe. Bwa ti a katuka moa ara reitaki n arona are bon mai mwaina. I a manga bon karikia reitakiu ma ngkoe n te tai ae e angaraoi ngkana e rinanoaki moa au kanganga aika a tibwa riki ake ko bon atai ma raom akekei ni bati booan te aomata ae akea ana bure. Tekeraoi am waaki ni kabane. E a nako ana rongorongo Nei Denise aio nakon Nokes. Ao n te tai aio e a bon wenewene teuare Nokes n akea ana iango iaon ana kiakia ni mwengana, ngke e a tii tangi naba ana tareboon ni kaotia bwa iai te rongorongo ae boou ae roko. Tera te message ae roko aio? Eik, ngkai ana rongorongo Nei Denise. I a rang kukurei ngkai e a tibwa taku nanon te aine aio bwa e na reitaki. Ai bon tera moa te rongorongo aei? E a kauka te rongorongo arei teuaei Nokes ao man warewarekia. E a bon tii bitaki naba kukureina arei nakon te nanokawaki, ngke ai bon te rongorongo teuana kanoan te rongorongo are e roko arei, n taorimwia ngkoa ana kan reitaki nakon neiei, bwa ngaia e a aki moa tauraoi nanon neiere Denise ni butimwaea. E a roko te nano ni bwainrang irouna, kioina ngkai e a bon ataia raoi bwa e a koaua ana kanamakin, are tao e a bon tia n reitaki Nei Denise ma Ten Tioti. E a bon rangi ni kawa nanon teuaei, bwa e a rangi n rotaki n te nanokawaki. Ai bon kawara nanou aio. E aera ngkai e a bon kauntaeka nanou ma nanon Nei Denise? Ko a bon ataia bwa e aki moa butimwaeko neierei ao e aera ngkai ko a nang imanono ao n teimatoa n tangiria? Oh, ngaia e bon rangi n eti ae e rang kamaraki te tangira are bon moan am tangira mai nanom. E aki butimwaea nanou Nei Denise ao I ataia. Ma why? E aera e rawa nanou ni butimwaea aio? Ai kawara ngai. E tau, ma N na bon tiku ma au tangira are akea ae kona n ataia ni karokoa te tai are e na bon toki iai korakorana. Bwa tera? Ai kawara ngai, e. Te Atua, e aera ko a bon aki anganai te kabebeteaki? E kawa nanou n tangira te aine ae aki tangirai n ai aron au tangira nakoina. Bon moan te matoatoa butimwaean ana bubuti Nei Denise iroun Nokes. Ma e a kammania ni katikua bwa ana kanganga n tii ngaia n akea riki temanna ae e ataia. Tauraoi ngkanne ni manga nora kanoan te bong are imwina n te reirei. Mina, e nga David, e a tia n roko? Ao Denise ko a tia n noria ni kaoti? A tuai kaoti. David, tao e na rimwi teutana bwa e kabwaka tinana bwa e na nako tinaniku n te bong aei. Ao am Denise arei, ai ngkam, ti aki ata rongorongona, tao bon iaoni kawaina. Ao kaain te koona arei, antai ae e a tia n roko mairouia? I a tia n nora Nei Bwata arei ni kaoti. Io ngkanne, Na Bwataro ma tao iaoni kawaia. A bane ni buki iaan tera ngkai? Iaan te kakainea. E uara buakam iroun tarim arei ngkoananoa? E roko ara mitiin ni karaoa aei ke? Kam riai ni kakatonga bwa e a nangi bane ni koro nanon ara kantaninga bwa are e a roko ara bwakuaku. E uara moa ke? I a anaia naba n au ikure ao e a bon roko naba. Ibukina ko bon niniwana. Ma uringa are e tabuaki te bwakantangira n te kabanea n tai ke? Iai kana te mamam ngkana ko konaki imwina. Te tangira bwa te nauna n anti. Te tangira ma te bwai teuana. Ao ngke, bon iai naba au feeling ae kanga e boou n taai aikai. Tii tabo I a bon tauanina iroun Denise. Ao taraan e a moanna ni koro bukin te bwai are am taetae ni burabeti. Kanga I a moanna n tangira te aine aei ke tao bon angin nanou n tii taumatoaia mairouia raoraona akekei. Ai bon norana. Tai kanti, tiaki ko na urua te boraraoi ke? E ikaki naba moamoam anne. Ngke I a bon kai kamatoa raoi nakoim Mina. I tuai ni kona ni kunea naba, tao bon te tangira tabeai ke tao bon tii kanoan te iango. Ai e roko Nokes. Ao Denise e rang kabanetai. Tara moa Nokes. Tii tabo kanga e rangi bitaki? E na aki bitaki ao are e karimanawaki iroun Denise ngke e tii bukinna Toia naba ngkoananoa. Are ti bon atonga e a kaoti naba. E a roko am Denise. E uto, ko a kan mangaki naba kuberira ke? Tei moa, bwa N na nako ni butimwaea nakomai. N nang waakina ngkai ko kamataku nakon Ten Nokes. Hei, Denise, ko roko? Good morning moa. Hei, kam a kaman roko ke? I bwa teutana bwa ti nang kanga, ti bwa n uti ni karaoa n aroka ngke e a mwaninga bong. E na iai ngkai ara tai are e na roko ke ti a bon tiku ma ara boki. I taku bwa ara tai ni katiai ara assignment ake a na due ningabong. Ko rabwa bwa a tia kamaraki atuu ikai. Ngaia e a rang relax David, ni kabwaka tinana n te marae bwa are akea taben nanona. Bon te anera ni koaua ngkoe. Akea te kanganga, kakawaki ngke e a tia imwain taai ake. Ao a tia n roko moa raoraou akekei. Ko bon still naba n arania bwa raoraom, imwin aia iowawa nako. Kanga I aki kukurei ngke bwa ko na arania bwa raoraou. Katia karaoia, ko a irai naba ngkai bwa I moa bwa ko na buoko iai. Ao bwai teuana ae ko na karaoia. Ti a bwaintangira raom. Tera am bwai ae ko na katia? Ti a karaoia naba ikai. I aki tangira ni karaoia ikai. Ti a nako n te library. Bwa I a katia naba iai. I aki rangi ni kukurei n tarai mataia kamaru. Ao ngaia, ti a nako ngkana ko tauraoi. Ti a nako, ko bae n bwa n tatau. Ia, Nei Mina. Tao, bwa kam na ori ko moa ke bwa ti a ina mani katia ana bwai teuaei. Bita aki ko beri ngkami, kam nang kakateka aei ke? Ao ngke ngaia waaki bwa I a karaoia au bwai aikai. E a tauaki bain Nei Denise iroun Tioti, ao a rangi ni mwaiti ataeinaine ake a bon rangi ni mata ni babaia naakai ngke a mwananga. Ao Nei Denise ai aron ae e a tariri rangana ni mwananga n aki ataata arona. N aia koona raoraon Denise, ao a bon itaramata Nei Toka ma Ten Nokes. Nokes, tera raoi te bwai ae karaoia Nei Denise? I reitaki nakoina ngke tairiki, ao e aki roko n takan kaboa au message. E aera moa te aine aei ngke e rang gap? Ao ti a nang iraanna ngkana e bon anne arora irouna. Tii tabo e aki ataia ae ngaira aikai. Ti a boni bane ni kakawaki bon iroura, ao n ibuobuoki naba ibon iroura, n aki kona n urua nanon temanna ma temanna. E aoria Toka, ma tao bon katauara moa aio iroun Nei Denise. E aera? I a rang nanokawaki ngai. I tuai rabakau ni butimwaea te aeka ni katei ae akana aio. E bon karekea tatangirakina iroura ngke e moan join n ara group aio. Ao ngkai ai aron ae e riki bwa ai te tia urua nanora. Ma e aera moa ngkai, e tau bai ma Tioti? Tao ibukina ae ti rang ribaa Tioti. Ngaia e rang kamaraki riki nanora iai. Ko ataia, ngai kanga I kabi aron anne. Ti a katikua moa n arona ma, tera ngke ti aki mwamwaninga taekana, tao e na boni manga bon kaeta ana course imwina nakoira. E tabuaki te riribai, ma ti a bon taninga okina ngkana e ure matana n nora te kanganga ae e a tia ni karaoia. Bon anne. E a roko naaua. Ei, I kaitibo ma Nei Denise ao Tioti n tau bai imwain ae I rin nako. Tera ae e riki? Ai raoraou? Ao ko nang iraanna naaua. Lele bi. Anne bane mai bwa ti nang baronga kawaira ni karaoa ara project aikai. Ai bon te kamimi ngkai ae e riki. Ai ningai naba ae e a toma aia irekereke naakekei? Bon te mwaane teuana are kanga a tang nanora irouna. Ao ngaia, ai aron ae e a warira riki ni kamarakira. E aoria naaua. Ti a katikua moa n arona ma, kanga iai au kantaninga bwa iai irekereken te bwai ae karaoia ma unin n iritai ma Tioti arei. Tii tabo, iai te bwai ae e aki rang ota raoi iai Nei Denise. Kanga ti tebo tein ae ngaira ti bure nakon Tioti. Ti a bure naba n tera? E te bwai ae bon kakariaon Tioti. Anne te bwai ae ti ataia. Ma Nei Denise, taraan ae e aki ata te karaki mai moana ni karokoa tokina. Iai te aki ota raoi irouna. Ma I ataia bwa e tei moa ngkai n ana itera Tioti. Ngai n au taratara, ao e a tia Tioti n reitaki ma Denise. Ao taraan ae e a iraona ngkai. Te aekaki n iraorao are akea raoi nanona. Bwa tao ti te kamaraki nano nakoira. Ma ti nang iraanna ke? E tau moa taekana. Ti a baronga raoi arora ni kawaria, ao man kabwarabwarai bwaai ni kabane nakoina bwa I taku bwa e bon tataningaira ibukin ara kabwarabwara. A boni mamaroro ni kakareke iango friends aikai ibukin raoraoia are Nei Denise, ao i nanon ngkanne te library ke te tabo n tangoboki, ao a bon waaki naba ni kakaraki Tioti ma Nei Denise. Denise, ko ataia I a bon rangi ni kukurei ngkai ko a mwaing nako rarikira. Denise, ngkana I kataetaeko raoi, ao tai aranai bwa I takakaro. Ko tia n ata nuau teuana? E tera? I kabi n tangira te aine. Ma ngkana I tangira te aine, e bon taku nanou bwa e tangiria. Ao e a roko naba au tangira ae tauaninne. Te tangira ae I taekinna aei, e titebo ngkai e a roko iroum. Ngkai I a iraorao ma ngkoe. Ibe, ngke tera ko na waekinna? I tangiria bwa I bon raou naba ngkoe. Are nanona bwa I a bon tatangiria naba ngkanne bwa ko na aki bubua mai matau. Ko kona ni buokai n au kanganga aei? I a bon nang kukurei. I a bon tangirai raoi ngkai Ten Tioti? Iai te bwai ae ko taekinna, Denise? Akea, ngke ma I bon kangai. Are you serious? Ngai I aki tangiria naba bwa ko na manikangare n te aro anne. Ngkana ko bon taua ma nanom ao tuangai raoi. I aki manikangare, ao I bon taua raoi ngkai ma nanou. Ti a ni kaboa au rongorongo aio n iangoia raoi mai nanom, imwain ae ko kaeka. Bwa uatea am taeka are ko anganai, ao I a bon stamp-anna naba. Taraia Tioti, I nang kukurei ni butimwaea am rongorongo anne. Ao tao I a kan aki kekeweai bwa I a kawa ngai ma nanou. Okay, e tikiraoi. Ao ngkanne, I a butiko ma tai kakaunai bwa I aki tangira takakaro n te tangira aei ke? Akea te kanganga. Kamimi te aeka n tangira anne iroum. Ngaia e rangi n tamaroa. Ma ngkanne te moanibwai ae N na butiko bwa ko na karaoia, I butiko bwa ko na butimwaea bwa are ko a tia ni kukurei n au bubuti nakoim ke? I aki tangiria ni manga noriko ma Nokes. Bwa are ko a tia ngkoa n tuangai bwa e a tia ni kawariko Nokes, ngaia ke tiaki? Eng, ngaia anne, e a tia ni kawarai. Ao ngkanne, I aki tangiria ni manga noriko ni kakaraki ma Nokes. Bwa ko na aki manga kamamaeai ngkanne n anne. I a tia n tuangko ae au tangira e a bon tauaninne. Ao I aki tangiria n tibwatibwa ma temanna. Ma kai bon ti au friend ke Ten Nokes bwa I aki taraia n arona anne. Ma I a tia n ongo mai wium ae e kawariko. Eng, ngke ko taraia n arona anne, ma Nokes e bon aki kona n taraiko n aekakin am iango anne. Katia am iango naba ngkai bwa ko kanga. Kanga ngke e na matoa anne irou bwa I bon tatangiria ni kabane bwa raoraou naba. Ao ngkoe ko aki onimakinai? Ngaia e tikiraoi. Ko na okiria ngkai am koraki akekei n te bong aei. Ao ngkanne N na butiko ko na aki manga roko irarikira ke n reitaki ma ngaira mai imwain aio. Shh, ko na mura nanou ma am bo kewekewe ke? Ao ngaia e a tau. E a tau. I a kariaia ma baire ni kabane ibukina bwa I tangiriko. Ma promise me, taiaoka, promise me one thing. Ngaia, ao tera? Make sure bwa bon ti ngai i nanom ao akea riki. Neiko, N na tuangko bon ti ngkoe i nanou ao akea riki. Ke iai riki te bwai ae ko tangiria? Akea. N nang kawenea moa atuu iaon angam bwa a ngaia taanoi. Ao tera ae tauko? Te anga aio e tauraoi ni mwaneiko n taai nako. Ao anga moa am project ae ko na mwakuri iaona. Ti a tarataraia ngkai bwa e aonga n tia naba imwain te break. E raoiroi, I a kaianganiko bwa ko a karaoia n am auti n tairiki. Bwa ko ataia, kanga I aki moa rin ngkai te karaoan au bwai. Kukurei ni karaoia ibukiu, taiaoka. Ngaia ngke e tikiraoi, I a karaoia. Ma I a manga bon discuss ma ngkoe ningabong bwa ko aonga n ota raoi n te bwai. I a nang katabe moa ma I a karaoia ke. Ai rarabwa raou. Okay. Okay, ngaia I a set ngkanne ngke anne. Ma ti a mo oki moa nakon Nei Mina bwa e a kawa. Ngaia e tikiraoi, bwa N na nako moa n te ruu ke ma I a rimwi. Ma uringa te baere I a tia n tuangko ke? Ao ngaia, ti a bo n te classroom. A uaia n otinako Nei Denise ma Ten Tioti. Ao i nanon kawaia n otinako anne ngke a kamanenako i kawaia, ao e a kaitibo Nei Denise ma Nei Toka, are bon iaon naba kawaina ni kaea aia aobiti taan reirei. Ia, Denise, ko bo mai ia? Ao man te library, ti a bo moa ke? Ia, e a bon aki bo moa, ang Nang Denise. Nei, ko a moa kan ti tei bwa N na ti tuangko. Denise, uringa au boki are N na file Mina. Ngaia, ia, ngaia. Ia kanga, tera raoi ae karaoia te aine arei? Ia, are ti a bo mai ia Tioti? Ia, e bon kaburaa naba te anua ae karaoia te aine aei. Uti N na tabaraki arei. Ia, I a bon nang aki kan reirei. E a rin nakon te umwanreirei Nei Denise, ao e a rangi n roko maakakin Tioti irouna, ngke e kataetaea Nei Toka. Ma e manga bon titiraki i nanona bwa te bwai ae karaoia aio e bon eti ke e kairua. E ataia bwa e kairua, ma ana tangira ibukin Tioti, ae ngaia ae e bita anuana nakon te baere e tangiria Tioti. Ia, e kawara naba raorao arei. Ia, e a bon nangi ni bebeke. Ai tera ngkai arou ae N nang karaoia? Ti te bo I a bon uotai riki ni kararoai ma raoraou akekei. Tera ae e a bon tauia ngke a kaman kawarai ni kabwarabwara bukina ae e aoria Tioti? Ao n tokina ae e aoaki baia, ae e a ribaai ngkai Tioti ni kaitibo ma ngaiia. Ao Tioti e aki naba kona ni katibanakoa, bwa boni ngaia ae e a kamanoai ngke I kuri ni kamaruaki. Ia, ai a bon nako naba taan te uan namenai ai. Kam na mauri kaain Kiribati mai Makin nako Arorae, n ikotaki ma te Aono n Raina, Rawaki ao Banaba. Kauring tabeua imwain te nako n akawa. Imwain te nako n akawa ao kakoaua bwa te booti ke te wa e tau ibukin te mwananga. Intinna e mwakuri raoi, bwaai ni mwakuri ibukin te intin, ao spare parts a riai naba n uotaki. Kakoaua bwa e raoi kanoan te bong n te tai are ko na akawa iai. Taraia bwa e tau mwaitin te bwa ibukin te mwananga. Te ran ni moi e riai n uotaki n taai nako n tain te akawa. Bwaai ni kamaiu, safety equipment, aika bongana uotakiia n te booti n akawa. N aron te emergency position indicating radio beacon, ke te EPIRB, ke te personal locator beacon, ke te PLB, te global positioning system, ke te GPS. Te bwai n reitaki ae te very high frequency, ke te VHF portable, te life jackets, te torch ao te hand flare. Imwain te mwananga e kakawaki bwa e na ataaki irouia kaain mweengam am tabo n akawa ma am tai are ko na oki iai. Aio e rangi n ibuobuoki nakoia taani kakaae ngkana ko reke n te kanganga. Ngkana iai bitakin te weather man te raoi nakon te buaka inanon tain te akawa, ao e raoiroi riki te okirikaki nakon te aba n te tai ae waekoa. Uringa bwa moanibwaia moa maurim n taai nako ibukin kanganga i taari. Aikai nambwa n tareboon aika ko riai n reitaki ma ngaiia: 24/7 communication numbers. Marine Guard, 75126512, ao 105, e free call. Te Kiribati Police, 74026187, ao 192, e free call. Kam rabwa, man te Marine Division, te SAR Unit, MICTTD. Ao e uara raou ae ko ongora? Kai are e a manga bo naba ara tai. E aki totoki te nano ni kan ongongora ke, ma are bon iai tain bwaai ni kabane. Ai ngaia are ti a katoka moa ikai ara karaki ae Te Tangira ae Ribuaka makoro 6. Ao uringa bwa e bon aki baenikai te tai ibukin manga reitakina. I a bon anga te kakaitau nakon te Marine Division man te Ministry of Information, Communication, Transport and Tourism Development ibukin boutokaan ongoram n te tairiki aei nakon ara kaongora ae te tamnei rinanon te taninga. Ao I a bon kaitauko riki ngkoe ae ko ongora n ara kaongora aio n te tairiki aei. Ake a tia n riki bwa kaain te karaki. Are e riki bwa Nei Denise, bon Nei Ruta Meana Tenemta. Are e riki bwa Nokes, bon Taromon Bitaki. Are e riki bwa Tioti, bon Taungea Taaki. Are e riki bwa Nawa, bon Tabokai Koreaua. Are e riki bwa Nei Toka, bon Nei Kiatara Tairati. Are e riki bwa Mina, bon Eritabeta Teweia. Are e riki bwa ai tinan Nei Denise are Nei Meaua, bon Nei Bwakoua Kobeaua. Are e riki bwa ai taman Nei Denise are Kikira, bon Biko Bingke. Ao are e riki bwa Nei Bennou, bon Nei Maurin Teiti Rereniti. Ao ai ngai ae te matanimone Simeon Tatiru are e a tia n riki bwa te tia baronga ao te tia kaira ongoram n te tairiki aio. Uringa bwa am tamnei rinanon te taninga ni karakinan te teinaine ae Nei Denise makoro 7, Te Tangira ae Ribuaka, e na manga tauraoi n okiriko nakon reken te Moanibong n te wiiki are e na roko. Ko a tau n am tai. E na tekeraoi nikiran am tairiki aei, ao ti a bo moa.